K'áaten ba'ax ka wilik. Bey u tikin k'ab che'e'. Yaan u láak' ba'ax ka wilik te' oochelo'? Jach pakte. Toj yanik u kaal ka'anal. Yaan u koj kin wilik. Ko'ox nats'ik. Juntúul ch'íich', maasi'? U muts'maj u yich. U k'aaba'e' ch'íich' che'. U k'u'uk'mel le ch'íich'o' bey u boonil tikin k'ab che'e'.